Nayaruxa isch'ukir akar purinipkiti, siñani, ukhamax katuqt'añani. Akankiwa mayni jilataxa Ernesto Choque, jupaxa provincia Ingavi, municipio Viacha, jayuksankiriwa, autoridad, mallku jayukamaw, juparu katuqt'añani. Jilata Ernesto, kamisaki, jallalla hermano, muy buenas tardes. Walik purt'aniwaytaxa, aski jayp'ukipa. Walikiwa, walikiwa, hermano Isaac. Nayawa jutawayta aka marka, jach'a marka Viacha, ocho markas, 60 comunidades, uksa tuqita. Markaxasti Villa Santiago de Chacoma, con sus cuatro comunidades, Q'iri, Chacoma Alta, Villa Santiago de Chacoma y Ch'usñupa. Hermano, arunt'asawañ muntwa nayraqata uka markanakaru, ukhamakipanwa arunt'awañ munaraktwa papituxaru Juan Choque, mamitaxaru Catalina Yujra y a mi querida esposa Justina Berta Wallpari, wawanakaxaru. Y arunt'asawarkiwa al hermano jach'a ejecutivo de marka Viacha, hermano Faustino Gutiérrez. Ukakipanwa purt'anawaytwa, hermano Isaac, mä k'a parlakipt'iri, aksa tuqiru kunatixa lurasawayapa pä congreso. Pä congreso, mä congreso a nivel 20 provincias de las kullakas Bartolina Sisa, ukhamarak aka Alto Patansti lurasawarakiwa congreso 20 provincias de Tupac Katari. No, hermano, jallku tuqitwa mä k'anaka aruskipt'iri jutawayta, hermano Isaac. Waliki, waliki, jilata Ernesto, waliki purt'aniwaytax, chiqas wakisirakiw, kunapachatima maynix autoridad jayukama, ukat markax sakirakispay, a ver, irpirinakasaxa, jiwasan autoridadanakasaxa, janirakis kuns kamsapkitixa, sasas, a ver, kunjamasa amuyt'aña, kunas arst'añax wakis uksa tuqinakata, jumankiwa, adelante, hermano Ernesto. A ver, nayraqata qallant'awa, kunatixa khaysa Sapaqui tuqina apaswayki, ante las hermanas Bartolina Sisa, 20 provincias. Pero kunatix uñjasiwayki, participt'awaptwa, y wali llakiskaña, wali llakiskaña, ¿no? Hermano Isaac, kunatix kaysanxa hermanonakaxa mä k'a discriminación utjawayi hacia los hermanos de Tupac, maya. Payiristi, hermano Arce Catacora, parece que uksa tuqinxa politizawaxiwa, banderas del MAS, hasta uka canchanakanxa t'irkataxanwa, este, Lucho no está solo, Choquehuanca, uka porque janiw ukax partido campaña política kaspasa, ukhamwa. Uka congreso apawayi la hermana Susi Quispe, y mayni hermana maqatawaxi, pero wali llakiskaña, janiw ukanx kunas utjawaykiti, pero a nivel 20 provincia kunas campina kamachinani, ukatwa mä k'anaka thithiwi, kulirawi utjawayi. Janiw ukham políticamente apnaqapkaspati aka hermanas Bartolina uksa tuqitxa. Ukhamaw uñjasiwayi, wali llakkan. Kallant'asipchi hermanonakaxa. Política. Isaac, ni purt'awayi uka, este, Sapaqui markarux janiw ni mä kunsa uchurawaykitu, como solamente jallalla churapxani, thakisa mä, wali llakiskaña, thakisa uksar sarantaki, ¿no, hermano? Entonces, wali llakiskaña, ni mä proyectos mayt'awapkarakiti. Arcesti, hermano Arcesti, wali jallalla apnaqaschinan, hermanos Bartolinakax ukhamaw mä k'anaka lurasaway khaysa Sapaqui markanxa, hermano Isaac. Jilata Ernesto, uka kullakanakan Bartolina Sisa jupanakan janiti inasa utjpacha mä mayiwinaka, kunapachatim presidente ukankixa, nanakaxa kullaka akham mayacht'atapxtwa, pero munapxtwa akanaka sasa. O inas kullakanakatak mä sorpresa, digamos, les ha pescado, katjantaspay mä akatjamat, ¿no? Nira wakist'atapkänat, inas ukatarakispa, ukax saspay, ¿no? Mä proyecto kuna tuqitaspas, jayuk. Jan ukaxa provincia Loayzataspas, ¿no? Kullakanakat. Ukhama proyecto, algo ukhamaxa, ni manos vacías, ukhamakïnay, amuyasin kullakanakan. Ukhaman, hermano Isaac, ukat nax wali mä k'anaka llakt'at jutawaytxa, ni mä proyectos presentawapkit, mä carpeta de diseño final, un macroproyecto, uka provinciataki, ni colegiotaki, plazas, una pena, wali llakiskaña uka municipio de Sapaqui, pero hermanos de Sapaqui kunjam amuyt'apxarakchi. Janiwa mä programa utjana jayat akax parlasuwayi, pero janiw hermananakatxa, hermanas de Bartolina, provincia Loayzatakis mayt'asuwapx, nada, hermano, janipini ukham, inak ukhama manos vacías, como que katuqt'apxi, yo creo que janiw kunas utjarakïnti. Mi hermano Arce Catacora, claro, jiwasan presidentesay kunäkpas, cualquier partido dapasay. Presidentesay, pero jupax mä amuyt'irix, mä awkix, mä wawanakatakis, uk ak mä dulces ichxarayñapin, ino, jallkum utjawaspa, ukham na uñjt'ayät, pero ni kunas utjawaykitix, hermano Isaac, wali llakiskaña, kunjamaru ukxa apnaqapchi, pero nanakax como Tupac compañawapxta a las hermanas Bartolinas del municipio de Viacha. Entonces, nanakarus mä k'it discriminación. Tupac janiw aruniptati kunawa kawkiw, ukhamanaka utjan, amuki uñch'uktapas, ni kunas utjawaykit hermano presidente, ni mä kun proyecto churapxäma, ni kun, ni akat qhiparu utjani, ni uka arusa juis utjawaykit, hermano. Jilata Ernesto, entonces, ukhama utjaspati mä celo, celosos serían las kullakas. Jumanaka jani aruniptat sas, porque, pero aka departamento de La Paz apnaqt'asipuntanay Tupac y Bartolina sas, ukhampuni arux kawkhans, jisk'a comunidadanakansa, ukhampuni arst'asiñaw utjarakix, pero ukham jisxaspan Tupac, jumanaka ya, jilanak chachanakapta, ya, aquí, no, nanakaw. Sasaxa, utjaspay mä celos, o jan ukhaxa inas mä kuna, uka manqhan, chuyma manqhan utjarakispay, kunjama sañaxaspay, kunjamasa, jilata Ernesto. Jay uka amuyasiway, hermano Isaac, kunatixa nax sawaytxa, de que tal vez, 20 provincias, ni na difamañ khitirus munti, pero la hermana Susi mä jan walpi apnaqawayix. Hermana Susi, kawkipas kunapas Viach markatrakpi jutix, pero mä nanakarus mal quedawapxitux, porque provincia Ingavi sin candidato ukhama uñjasxapxarakta, porque aka 10 marka utjapxit nanakan Waki, Desaguadero, Taraco, San Andrés de Machaca, uksanaka mä t'aqtaw utjatan, kunas qhana parlt'añ, hermano Isaac, ¿no? Entonces, uksa tuqitwa nanaka, hermana Susi, mayni provincianakax, mayni provincianakampis na aruskipt'araktwa, provincia Caranavi, Murillo, Camacho, uksa hermananakampis, kut wali aski kisipki jupanakax, pero hermana Susi mä k'ita, kunatpin ukham apnaqawaychi, ¿no? Entonces, ukatwa nanakarux jan arunti jawapxitu, pero hermana Susi, uk mayni provincianakax janiw ukham apnaqañ munkasmachanti, pero hermana Susi, uk mä k'ita, jan walinak apnaqaway, hermano Isaac. Waliki. Jilata Ernesto Choque, jupax autoridad jay ukhama. A ver, jilata Ernesto, saskarakiyata aka El Alto markanxa Tupac Katari jay ukat yaqhaxa mä jach'a congreso phuqhasiwarak, sasin, a ver, uksa tuqinsti, kunjamsa jumanaka uñjt'apxarakta, askikïkiti, janich askïkaraki, políticamente aptanqatakjamakïxarakich, jan ukax kuna sallqantirinakas kun utjarakiti, jan ukax, no, ha sido de manera transparente, ukhamarakich. A ver, jumankiwa, jilata Ernesto. A ver, hermano Isaac, gracias. Tal vez mä k'it pach apaqt'chim, hermano, kunatix Sapahaquin pasawayki ukhamaw, ¿no? Entonces, ya, pasawaychi, ya, kunjamas chhijllt'asiwaxiwa, chhijllt'ata utjawaxiwa, hermanos, yo creo que ichhax sarant'ayxapachaniw. Ya, ukch'awspawa aka, hermano, Congreso de Sapahaqui. Aka Congreso Departamental de Tupac, ukar convoct'away, payuru qamt'awapta aka Coliseo, kamsataxasanchit sut'amt'asta. Héroes del Octubre, sataxa. Héroes, jay ukar purt'anwapta. Entonces, hermanos, inaugurañtaki taqpach provincias, wali aski jallallt'atapta las 20 provincias, wali aski uniformados, soldadonakjama, wali suma, mä phichhuki hermananakats, Bartolinanakats purt'anwayi, pero Tupac janiw nanakax kuna jisk'achäwinakas uksan utjawaykiti. Solamente inauguraciontaki inaugurasiwaxi, ukatwa purt'anwayi hermano David Choquehuanca, hermano presidente Arce. Pero wali llakiskañarak ukanxa. Purt'anwayi inauguración ukanxa, hasta botellanakamp jaqxawapxi. Taqi kunanakampiniw mä k'it jan wal uñjasiwayi hermano Choquehuanca, más que todo con su provincia, ¿no? Qhana uñjasiwaytan, taqis uñjawaraktan, kawkïrinakatix mallkunakäktan, ukax participt'awaytanwa aka 20 provincias congresonxa. Pero redes sociales, informativo uksanakan janipi ukhamax uñstawaxitix, wali jallallt'atäkaspasa, wali, wali jach'anchatäkaspasa, ukhamay aka presidente, vicepresidentepix uñstawaxix, pero nanaka nanuspawayt amik uñt'awaxtxa kunatix, tal vez, hermano, wali llakiskaña aka juy achunakasampi hasta montararum kunjamki jaqxawapxi hermano presidente. Jan walin uñjasiwayx, hermano. Aka 20 provincias pachawxa repudiawapxi. Pero, hermano, noticianakan utjtawa, televisionakan uñtataxa, wali jallallt'at uñstawaxa, wali llakiskañ. Kunatsan, kunatix chiqak uk arst'apxaspa, kunatix chiqak uk uñanchapxaspa. Janipi akham k'arisiñax walïkaspatix, hermano, jall uka parte mä k'ita wali observat na uñjawarakta, wali jan wali presidente uñjasway. Los medios de comunicación, uka redes sociales, ukanakaxa, sañaspa, entonces, han desviado la atención, sas, ¿no? Ukhama, hermano, ukhamapi. Wali, jan wali, khuch'ukata uñjasway, hermano presidente, vicepresidente, hermano Isaac. Por un lado, inasa, mä congresochixa de las 20 provincias de Tupac Katari, presidente jutxixa, ukaxa político y jupanakax político. Exactamente, hermano. Aka congreso ukax sindicalaraki. Sindicalapi. Sindical ukatxa inas sañaspa, a ver, jumanak, a ver, sus asuntos, jumanak parlt'asipxama, así. Yo no me meto, sas ukat. Político jutarakix inas mä, no sé, pues, mä kun algo inas utjaspa, alguna injerencia, ay ukhama sañjamäxaspa, no sé, jan ukaxa. Aka congresoxa de Tupac Katari de las 20 provincias, akhama gobierno apoyaski sasach, uksarach uñtaytaqpacha, no sé, ay ukham mayja amuyt'añjamäxaspaya. Ukhama, hermano Isaac, na wali llakisiwayt porque nayraqata su provincia Omasuyos, al hermano David Choquehuanca, khuch'ukaway, ukatwa qalltawayi, nax ukakipachach sasapipinst'arakta ukankas participarak, ¿no? Entonces, como mallku ejecutivo de Marka Villa Santiago Chacoma, y khuch'ukasiwa, ya, uka pasawayiwa, ukat redes socialan ukhamanak uñstawax, ukax jan walkiti. Entonces, ukakipanxa, hermano Isaac, participt'awapxaraktwa diferentes comisiones. Comisiones. Na parte comisión municipio de Viacha participt'awaytwa a la comisión tierra territorio. Ya, ukanwa wali ch'axtapta utjawayi de las 20 provincias, ukar mant'añtak hermano, jan jil apaqañtak al punto sarañtak, hermano Isaac. Utjawayi de las 20 provincias, participante de las 20 provincias, utjawayi wali observacionanakaw uñjasiwayi. Aka ley INRA tuqita. Ya, yaqhip provincianakaxa incluso jachaqt'aswapxi, awktayka, wawanakampi, kullakampi, jilampi, ukham aptxapiwanika utji. Ukat INRAxa churarakitänpi yaqhaparuxa condonación, dotación, yaqhip provincianakaru consolidación, ukhamanakaw, ukanakatwa parlakipawapxta aka tierra territorio, uksa tuqitxa hermano Isaac, wali llakiskaña, parlt'awapxi hermanonakax. Jichha jumanakax kamsaptasa, jilata Ernesto, ukanxa saneamiento ukax sarantatakïskaniti, ukax ukhar suyt'atäpan sacha janiti, ukxa kunjama saneamiento tuqitxa aruskipawapxta. Hermano Isaac, maymaraxa aka pä marpaskipanxa utjarkitänawa, janina autoridad akayati, pero Congreso ukan apsuwapxatänawa mä conclusión, mä resolución departamental de las 20 provincias. Ya, uka pasawaya, jani phuqasawaykatanat, ni maya, porque hermanos ejecutivos departamentales jupanakax políticamente apnaqsuwapxtan. Jichha marax luraskix aka Congreso Departamentalxa apsuwapxtwa mä resolución aka machaqa ejecutivo mantiri ukaruxa, apsuwapxiwa, INRA tiene que anularse. Las 20 provincias firmawapxta. INRA ya no va más. Ya no va más. Entonces, hermano Isaac, nanakax apsuwapxta aka 20 provinciatxa, hasta el 2 de agosto jist'antasxañapa. Hermanos ejecutivos machaqanakax, kunjamar trabajt'asi, nanakan presidente Comisión Tierra y Territorio utjanu al hermano Feliciano Marca. Entonces, jupawa apnaqt'añapan, pero hermano, wali anchit parlt'aña utji akantax hermano Isaac de las 20 provincias en cuestión de ley INRA, y de la ley 1715, hermano. Waliki, waliki. Jilata Ernesto, jilanaka purt'anipxarakix, ukat jumaxa kimsa punto arst'awayasa saskayätawa. Pacha utjaspa juk'amp pacha jaqhatt'awaysnaxa. Ukat, a ver, qhip qhipa, uka mä puntox kunasa, ukat arxatt'awayañän kä jilanakawa. Akampi tukt'awaynawayt, hermano Isaac, aka resolución. Jist'antasxañapawa, janiw utjxañapati, nanakaxa sapa provincian utjistu wawanakasax profesional. Jall ukatwa amtawapxta de que mä equipowa lurt'asxañapa, chhijt'asiñapa, ukaruwa mä carpetanakas kunjamarus provincianakanx uraqinakax saneasinän, ukanaka amtañtakix, ukanakaw firmt'awata y Tupac Katari aka, nayraq machaq ejecutivoruxa past'ayatarakiwa todas las resoluciones de cada comisión. Cha kunjamaruch ukaw wali llakiskañ, janipï anchitkama ist'awaykta Radio San Gabrielatxa akhama, akhama lurasiwaxi. Hasta 2 de agosto jist'antasxañapaw INRAxa, hermano Isaac. Entonces, 20 provincias pachawa firmawapxta, jallallt'awayaw a los hermanos de Pacajes, porque Pacajenakaxa lurt'apxatäna ukx, pero ukaru nanakax arkatapxäxwa, ch'amancht'ataw aka resolucionax, papelas utjiwa, kunjamar sarnapxta hermano Isaac, aka último, aka 20 provincia utjkiw congreso uka tuqit Tupac Katari, hermano. Y por último, hermano Isaac, sawañ munaraktwa municipio de Viacha, mäk'anak nanakax janipi, mäk'a jan walinkaptwa. Tal vez políticamente apnaqatäpxta mal. Qhanakiw kunas saña hermano Faustino, jach'a ejecutivo de marka Viacha, kunakama, ikischi kamachi sart'xañapa hermanoxa, y municipio de Viacha, kunatix Napoleón Yahuasi apnaqt'aski, janiw kuna obranakas utjkiti, janiw macrox utjkiti, pero jallallt'antikix kusatan hermanos, ukawa mäk' llakiskaña a las 60 comunidades, ex ejecutivos utjapxarak, nayas ex ejecutivötwa, entonces kunaskama akatjamat mä convocatorias utjani, ukhamarjamaw amuyt'apxä Viacha marka. Ya, ya. Jilata Ernesto Choque, jupax autoridad jall ukhamawa, provincia Ingavi, marka Viacha tuqita, jilata Ernesto, akxarunakan purt'anitaw jawillt'smawa, ukat juk'ampach arst'asiwayañan, ka jilanakaw arst'asiñ munapxaraki, pachas mäkiwayaraki, ukhamaxa jilata Ernesto, walik jallalla hermano, jikisiñkama. Walikiw hermano, jallalla, jallalla hermano Isaac, siga adelante, hermano.